Bujur man Tuhan, perbahan kini ulihna, kekelengenna man banta, tetap serasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min, perbahanenna banta, si enggo sialuken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangna. Meriah dage ukurta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min, perbahanenna banta, si enggo sialuken. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, bapa nande, turang ras senina. Jumpa ka kita i bas Rema GBKP i bas wari si sendah enda. Sope denga kita ngaloken Kata Dibata i bas wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, i bas Kam enggo mereken wari si mbaru man kami i bas wari enda, o Tuhan. Tek kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami enda, Kam tetap si jadi teman kami, guna engkawali kami, i bas kami nggeluhken kegeluhen kami i bas wari si sendah enda. I bas paksa enda, o Bapa, enggo sikap kami kerina guna ndengkehken KataNdu si jadi perenungen man kami. Ajari kami guna ngertiken KataNdu dingen ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam man kami, o Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi renungen man banta i bas paksa enda, tersurat i bas kitab Jesaya bindu 46 ayat 4, bagenda Kata Dibata. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam. Seh jenda katana. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kegeluhen enda, melala kal si berubah. Rikutken dekahna kita nggeluh i bas doni enda, melala perubahen i bas geluhta. Gegehta banci berubah, kesehatenta banci menurun, pendahinta pe banci berganti, perukurenta pe banci berubah, bahkan kengasupenta pe banci reh urakna. Perubahen enda rusur ngerehken rasa kuatir, ntah pe kearun ate nandangi masa depan. E maka arah Kata Dibata erpalasken Jesaya 46 ayat 4 enda, lit piga-piga hal si jadi ketetapen ukur man banta i bas kita menghadapi perubahan-perubahan si lit i bas kegeluhenta. Si pemena, Tuhan mereken sada janji guna mpegegehi kita. Maka nina Dibata, "Aku kap Dibata. Aku tetap Dia." Dia tetap sama dari dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Kesetiaan Dibata la ipengaruhi oleh keadaan manusia. Ayat enda, i bas ayat si peempatken enda, ipeseh asup bangsa Israel nggeluh i bas penembahen berhala. Berhala-berhala harus iangkut, harus ipikul oleh manusia karena tidak mampu bergerak atau menolong siapa pun. Terbatas kal gegeh si lit i bas doni enda. Tapi sebalikna, Dibata justru ngangkit, ngembah, natang-natang anak-anakna kerinana. "Aku akan menggendong engkau." Enda ncidahken perbedaan si mbelin antara gegeh Dibata ras gegeh si lit i bas doni enda. Dibata la pernah berubah. Keleng ateNa pe la pernah urak. Aminna kita reh tuana, reh urakna gegehta. E maka banci kataken, kesetian Tuhan la bergantung ku bas kesetian manusia. Kita dapat mempercayakan masa depan kita hanya kepada-Nya, karena Dia mengetahui akhir sejak permulaan. Saat segala sesuatu berubah, Tuhan tetap menjadi tempat perlindungan yang tidak berubah. E maka si peduaken, "Aku si njadiken kam. E maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam." Bagenda me si menggambarken keleng ate bapa nandangi anakna. Tidak ada beban yang terlalu berat bagi Tuhan. Mengandalkan Tuhan bukanlah tanda kelemahan, melainkan tanda iman. Tuhan memberikan kekuatan baru kepada mereka yang bersandar kepada-Nya. Penungkunenna senina ras turang, enggo nge kita ernalem man Tuhan secara totalitas, janah siendesken geluhta man baNa saja? Ntah gegehta denga nge enda si penalem? Tek kita maka Tuhan tetap njagai ras engkelini kita aminna gia sulit keadaanta. Ingetlah maka Dibata hadir labo saja paksa kita megegeh, labo saja paksa kita nguda, tapi bas paksa kerina si ialami kita i bas kegeluhenta. E maka kekelengen ni Tuhan, ampekenlah kerina kearun atendu man Tuhan. La kam ipediat Tuhan maba babanndu sekalak. Ia me Dibata si setia, mulai nai nari, genduari seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto. Pegegehi kami kerina guna ndalanken KataNdu, o Tuhan, sebab i bas Kam ngenca kami teneng i bas ndalani kegeluhen enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Dibata si masu-masu kita kerinana. Shalom.